Ɗo mayi ɗo laɓi ɗiɗon ɓen. Ma chérie, ɗo mayi ɗo laɓi ɗiɗon men. Ini ɓeɗa. Marie, ɗo mayi laɓi ɗon. E ko feyda an. E bari yari na ɓeɗa ɗo feyda. Pooreeji ɗin, atte pooreeji ɗin. Merci à tout le monde. Bientôt 19 heures. Yalla no mi ɗon. Ɗume men laɓi tinna? Sortugol mon. Monsieur, ina ma hiɗon? Barka mon. Yalla koron ko faalɗon, dalilan ko wurɗon. Adiba. Atte man non ko ɗum acci on nani. Ko Belgique Courtrai partenaire ɓe amen. Et les filles coiffeuses Atlanta. Hawti ɗum ɗo sowni. Ala ko teddugal e juuɗe men fow. Hooreeji ɗin. Ko ɗum ɗo ko jippoto. Ɗum ɗo gonɗum. Ɗum woni ko pargol addo natti o ɗo to ɓiɗɗe o ɗo. Ko 5 sacs. Ɗum ɗa ko remise ko. Mon frère, on va faire rapidement et bien kadi. Vous allez bien? Ah. Laɓɓina e ɓanndu maɗa fof fof. On commence par le plus rapide. Ara mi waɗa yimɓe ɓen. Ɗo ɓe encombré. Ƴettuɗon kadi ta goto sukkar bari. Yoto problème. On commence par le riz. Golle men wuttugol pooreeji ɗin, himo e mon frère jaɓu ɗo. Jonne ɓe ɓaawo. Sunna kati mo wonno, eh? Albarka, eh? Jaɓu ɗo, ma chérie. Amin. Haray ko Belgique. Ganda ɓe ko hulɓe. Ko fii quoi. Baron ti bagare poore ɗum ma nder ga, eh? Awa. Doyi. Sunna kati o. Adanela ɗon. Enen ko men wuurduɓe sadaka men filmete. Yara. Merci à tous nos partenaires de confiance. Mon frère, an a heɓii ka. Merci. Ko maaro, so heɓi maa ko heɓata sukkara, ko maaro. Addan ɓe ɗum ɗo, ma ɓe annda. Allah ko amin. Parce qu'avec ce nombre de minutes, ça va soulager beaucoup de familles. Merci à vous. Moi, si vous pensez comme ça, vraiment, c'est juste Dieu, le donateur, que Dieu les récompense et leur donne plus de ça, afin de penser aux plus souffrants, plus que ça. Voilà. Merci bien, madame. Merci à vous. Heewi. Ene arde mi lanndo ɓee ɗoo, say woni. Ɓaago tuppingol ɓen. Amin. E téléphone on la wande. Ko fewndi gonɗo. Woni ɓe maaro heɓata sukkaro, woɗɗo ngo kadi ko heɓi ɗum ɗon, ma chérie. On jaaraama, Allah waɗu njoɗdi e aljanna. On jaaraama. Ko faalɗon ganda on ko ɗum ɗon aduna e laakara. Allah waɗa on njoɗdi. Sa tippini e. Ko honɗum woni ko ɓandu. Ko jelu 2000, jelu tippinta saaku? O e siko 2000 tippi. Sina 2000 accu ɗon. Lando mo. 2000, 2000 accu ɗon. Nani o heɓi ɗum? Haɗi gani ma. O sippi 2006. Ɗum magasin on ɗo. Ɗi 2000 wona waɗa 2000. Ko yarata ko. Ay, mbiɗa waɗde golle amen en ɗo. Heɓi maaro. Adama. Lamar ma mi yiɗi ma te kiri. Musidɓe meɗen ɓe ala ɗo waddana. Ñawlata, ñawlino ɓeɗo, ñawli ɓeɗo, Allah ɗumana ɓe ñawli kalan. Onon yimɓe ɓe maa ko majjo. Ɗo no gari o heɓi ka. Ablaye hokki mo ɗo koɗo. Madame, oye, so heɓi maaro ko hacci o heɓata ko sukkaro, ha ƴettinayi. Ko gandi adduɓe ɓen ɗum ɗo. Jooni mi wata jonti ɗon joppa. Onon ɓe heɓaali ɓe ngare. A wayno min e men. Ɓe heɓaali ɓe ngare wote. Onon on heɓima. Non, non, non. Sukka on heɓi yari. On heɓi yari biro. Pooren ko, pooren ko, pooren ko. Bari hokki mo poore on ɗa. Laɓi on jikay. Fati, salamu aleykum. Bari ki ala binaani. Eh, acca, acca. Yirte ɓaawo seeɗa. Ah, ok. Ɓe ƴetti laɓi ki. Ay, kono ko debbo ko ɗum. Ah, naatugol moƴƴere, ɓe ƴetta laɓɓe maɓɓe ɗen kadi woyi ɓe. Eh, Gine. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Eh, bappi, banndiraawo. Ɓe maaro ko fota heɓa sukkara. Voilà, minen min heɓaano e fuska. Taw, walliteno, yandi no heɓa sunna kadi o. Enen ko sukkar o min hatten. Aywa, bisimilla. Aɓe nani? Barka, Allah waɗu njoɗdi. Gra uddame sac sukkar. Jooni nayi won guere. Waɗee ran aron seekinaade. Aray ɓe fof yaltude aron seekinaade. Woɓɓe heɓa e joofar, woɓɓe heɓaani. Ko yaw koli neen. Koye mi sol paɗanne min nder gaa. Accee mi fotto koli mi seeɗa nani. Ɓay mbaw toon. Si ɓay alaa mbaaw o to. Seetinaa. Accee. Koye min ari ga ko fiyon fof yon jikko. Nani. Accee. Koye 2010, 2010, 2010. 2010. On heɓino. Kala mo addana o ɓe artino ɓe yaara kella. Ata jooni ko non deux fois woɓɓe no dari ɓe heɓaali, madame. Kono hara o seytinaani. Ke woɓɓe ko woɓɓe jooni no fi deux fois. Non, ta waɗu patte nder ga pour que ɗum Ko ñaameteeje tiɗen, so waɗi paɗɗe nder gaara e moƴƴa. Madame Touré. Bonsoir. Assalamu alaikum. Kono ɗo fof so wayde fof o heɓay. Kono woni awa. On woni fiya. On annda ko ɗoɗon anndude ɓe annda gooto. Franchement, ɓe addu suufi jooni ko kala hatton jilloyde. Kala mo men jonni, wonaa giɗaale ɗum jonni. Nan. Madame, acce, acce, non, non, non. Eh, sister. Acce, acce, non, non, non. Daro le ni machine. Ko fomi jonna, daro le ni. Pousse seeɗa, waɗi ka base. Pousse. Jonna yo, pousse, pousse. Permettez, poussez. On nana ka? Mira, on karay la. Acce noon kala gollanne en hoori. Koto, e are ga wallo men wuttugol poore giɗi onon. Ɗiɓore toon nane. On wonɗo wadde gueɗe. Atten woni jooni, jooni o ɓe goto. Atten te waɗen doy. Atto mene kay mbiɗen hoore koyɗe. Waɗe joyi. Aɓe mbiya yara ɗo mbawi, yara ɗo mbawi ko heɓay. Accee naatugol nder ga paɗe mon. Ɗo fof ko soda piwol. Menen kay nen ɗo. E acce, acce. May may. Barkal. Anndi en ɗiɓɓe fof. Basi men, men hetti gooto gooto, men hetti men jonni. Alaa ko waɗi tenen ɗo nder. Saaku jowi. Ano wanki ni saaku. Oye ñaa. On va faire vite vite. Jonnu bumɓe mawɓe ɓen kam. Hay mo no waɗi gere ndiyan ko mo ko ba ɓen ko jonni. Hey. Ko ina go ko e hulu Allah. Min yo waɗu ɗum. Gono ga ɓe ɗiɗaɗo. A waɗi woɓɓe laabi 10, wona woɓɓe heɓaali hay non wootere. Et je vous ai donné, vous n'avez pas pris encore. Maaro ka sukkar o kan sukkar. Et tu m'as donné là. Ama mat may jonni kiw may. Adduɗo e adduɗo. Bari e adduɗo. Kono ñande ɓe mbeɗe joni. Ko ngaddu waɗde ɗon. So tawi yo gere joni, haɗa ko seyangol men fof. Nene. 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 Awa, haɗa e problème, haɗa e o futa woni o waɗi ɗi non. Haɗa, menen kam meɗen gooti. Menen kam men acci, acci. Biro, biro, wonduɗo junngo o heɓoya. Wonduɗo junngo o heɓoya. Menen ɗo ka men dari ɗo men. Embouteillage suwon men feere. Embouteillage suwon men feere ɗo. Si men heɓi jooni men yehi, haray ko ɓutti. Woɓɓe naata kadi. Biro. Ɓayno men alaa jooɗagol men fii. Mais madame, don't create no problem de. Ɓay sa jame no ɓande. Mo ɓe ndaari golle ma. Eh, Allah, ndaare golle ma. O mbaare te d'abord. Après mbaare te. May jonta. Oɗon woni. Madame, may. May, madame. May, madame. Min ni mi jonni on, onon mi jonni on, may. May. May, madame, mi jonni on, may. Min ni e yaw. May, may. May ton. May, may, may. Ko mi jonni on. Ko mo mi jonni ɗo. May. Accee bumɗo on ara, bumɗo on ara. Eh, addee ɗum ɗon mi waɗa, addee ɗum ɗon mi waɗa. Jaaja. Nana ko mi woni e ɓaali. Acce ne amin kay ɗum ɗon mi waɗa. Eh, min ne. Itte ɗo de modi. Ine ɗon min jonni on. Yo. Jaaja, eh, ko an golla jonni. Jaaja. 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 Eh, jaaja, eh. Accu men ɗo, ɗon mi waɗa. Eh, yo Allah accu men ɗo, ɗum ɗon. Hey, ka nene. Eh, tanti, addere ga. Jaaja, eh. Ko ba ma yiga tifi. Accu men ɗo, ɗum ɗon mi waɗa. Ay, ay, ay. Jaaja, accu men ɗo, ɗum ɗon mi waɗa. Fii Allah accu men. Ay, ay, accu ɗo. E ga daga. Mati. Eh, jaaja. Mati. Jaaja, eh, accu tan. Jaaja, eh, min mi waawi ɗum ɗon, ne lan ɗum ɗon mi waɗa, fii Allah, jaaja, fii Allah. Hey ka hey. Jaaja, eh. Jaaja, e ka jaaja. Tanti, tanti, men ɓata. Eh, jonnee lan ɗum ɗon mi waɗa, fii Allah, mi jeeji on. Eh, Allah. Fii Allah. Allah, eh, jaaja. Tanti. Wallahi billahi, en ga kita few. Ah, mi dare ɗo, hey. Tanti wone no, ah. May ton. Tanti mere me bali. Oɗon anndi on kadi so waɗiri ni. Awa, may ko a tan may min on jam. Wallahi. Tanti. Allah, mon frère. Ko o jonno. Mi acca ɓe jonna. Mo ɓe fa. Ay, mi na le tore jonna. Wallahi. Accu ari ɗum, miɗo mari ɓeygu ɗo, min ɓeygu an ɗo ka suudu on waawataa. Yandira waɗi ko ɗo. Ade ko accu kanko accu ni ma accu de ano mi ga tara ngoro ko. Ma ko na gere de. Na gere. Tanti, pourquoi on a la inde là? Jonnu mo, mon frère, ok, jonnu mo. Ko sere ko ka? Ou bien? Ah, il a poussé là-bas. A keke, portilero. Comment on est mal content? Hokkoloɗan ɗuma on tomoji. Kono kadi accee ɗii piiji. On to ɗuure woni. Oto yeeyi to yeeyi. On to ɗuure debbo. Naadu ɗum ɗo ton. Accee, koto, eh, accee mi naada ɗum ɗo ton. Ɗo ɓe yiyataa goy. Eyi, ko an, wonaa ko an woni sendude. Mi jaɓataa goy ɗum. Wonaa an mi landii. Mi landaaki ma pus. Sali. Accee mi jonna ɗum ɗo. Min landaaki ma pus. Yo. Eyi, accee, accee ɗo. Nanee lan ɗo, koto, eh. Mon frère, eh. Koto, naadu ɗum ɗo ton. Koto, eh. Koto, eh. Koto Alasana, eh. Mon frère. Grand Alasana, eh. Min ya naɓu ɗum ɗo ton. Accee, accee. Nana ko mi innu maa kon, grand, naadan ɗum ɗo ton. Faɗal makko ngal o, hoto ngal o. Ɓeɗo ngal o. Okkee lan wara sukkarji ɗin fii. Kori waɗe men doyi. Accitee non, accitee ɓe jonna, eh. Accee ɓe jonna. Wallahi. Ɗum ɗo na jere yattude. Ɗum ɗo ko toye yattude. Enen men anndaa o jogan fiyal. So hoƴraaji wala ɗo. C'est pas la guerre. C'est pas la guerre. Y en a pas. C'est vrai. Wallahi, ɓutte, hay ɓuttere. Eh, tanti, mene ɓe ɓawle e pelen ɗo. Eh, tanti. Min mi hettira sukkarje ɗen. Accitu, eh. Tanti, okkere. Waɗa sukkar. Tanti, tanti, okkere. Tanti, okkere.